Peb cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus tseem npaj siab tias yuav mus ua lag luam muag khoom online yom. Qhia rau nej paub na, kuv yuav muaj ib qho clip video ntawm Maly Kws na, los tso nrog kuv ob peb lo lus na, es muab fam rau nej mloog thiab fam rau nej xav na yom. Fam rau nej mloog thiab fam rau nej xav. Es yog tias npaj siab yuav mus ua no ces txhob mus ua na. Yus tus neeg ruam ces yus tseem muab yus qhov nyiaj me me mus txhawb kom tus neeg uas nws ntse nws txawj dag, nws dag dag yus na. Tsis yog xam lav Maly Kws xwb tab sis xam lav txhua txhua tus uas lawv hais tias lawv yog nplam muag khoom online es lawv muaj nyiaj thiab. Nej yeej paub yom, hais me me no nej yeej paub yom, txhua txhua lub npaum li xav na yom. Es xav fam rau cov viv ncaus txhua leej txhua tug thiab cov phooj ywg uas nej tab tom npaj siab tias nej yuav mus ua lag luam online. Kuv tsis muaj chaw txawb kuv lub xov tooj. Nej yuav tab tom npaj siab nej yuav mus ua na, kuv fam kuv qhov video thiab Maly Kws qhov clip video na rau nej xav na yom. Es tsis yog tias kuv yuav los tawm tsam leej twg tab sis qhov no kuv tws rau peb cov viv ncaus uas peb tseem qaug qaug quav los yog tias cov phooj ywg uas tseem npaj npaj siab yuav mus ua na. Es peb qhov nyiaj peb khwv me me, yog peb khwv nyiaj dawb nyiaj huv ntawm peb ntiag tug tiag yom. Es txhob muab coj mus pub rau cov neeg nplua nuj, thaum koj coj mus pub lawv muaj nyiaj lawm, thaum lawv muaj nyiaj lawm lawv yeej tsis qhuas tias twb yog ib tug txhawb ib tug thiaj muaj, lawv tsuas tias cov neeg ntsej muag ruam. Tab sis Maly Kws lo lus no nws muaj tseeb mas, vim yog yus ruam yus thiaj muab yus pob nyiaj mus txhawb lawv na. Ces yus ruam ces yus nrhiav yam npam tias kuv ua los tau li no, ua siv kuv lub dag lub zog tau li no. Es txhob muab koj qhov nyiaj coj mus xiam rau lawv ua lag luam online na. Qhov no yog ib qho tias cov ruam yuav mus txhawb cov ntse kom muaj nyiaj xwb tab sis mas tus ntse nws yeej tsis hlub tus ruam yom, tus muaj nws yeej tsis hlub tus pluag yom, nco ntsoov li ntawd na. Es fam qhov clip video no rau txhua leej txhua tug thiab